Capítol cincau. Anilha. Aquiu, a quauque pas deu pont nau sus l'Ador, que ralenteish. A un centenat de mètres a l'entrada de la petita vila, un encombrament mei anar mei long qui vien de cap ad eth. A man esquèrra, l'arriu grand que's moreish. Lo vent d'Espanha qu'ugla enqüèra tostemps. Dens lo cèu gris, tres agraulas que passan trufandèras. E çò que'n pensam, mossur Lartigau? Caumàs e caumàs, e nada ploja. Se l'a dit de dòrre la pòrta en partir tà un salon d'oliva au mond. Anueit, lo monde de l'immòble, la mainadòta, la pòrta, los Lapòrta, lo capitani, tots qui credèn l'aurage que devè petar. Mès pas çò qui s'apèra ua gota. La nueit qu'estó enqüèra pegosa. Curiosament, a 7 oras passadas, l'escur esborrat que continuava a cobrir la vila tota de la soa brava miaça. A 8 oras, 41 grads. Quan ei partit Bernat, lo dia ne s'èra pas enqüèra lhevat. L'aurage limachor que randolejava, mès n'avè pas plavut. Adara, a 5 oras deu vrèspe, los crums longs e negres que's tòrcen dens un cèu baish torturat peu viscaut. La camioneta verda qu'avança drin, suu cantèr, las platanas, los pins que's plègan e que cracan. Devant, la rota vielha empolharnida d'arrams, de brancas e autes tròç d'arbes desarrigats. La tempèsta, lo borg gran qu'ei en vista. Bernat trempa, que torna ralentir devant las ventòrlas, be trucan, que mian ua calor òrra qui sembla de voler secar las tèrras e los camps. Òrra de vista. Despuish 2 oras deu vrèspe, la prova que torna càder, com nèu d'ivèrn. Qu'a set. Que gaha au ras la botelha cauta deu gèu, que'n beu en tot miar, que's molha, desestruc, la camiseta, lo pantelon, per devant un vielh castèth, ua alèa de palmèrs. Be pensa còp sec, a la palmeria d'Elx, au ras d'Alacant, on deishè a la prima un bonur tròp lèu aparit. Bon, aqueth tròç qu'ei quasi lo tròç deu capítol qu'ei la clau deu roman. Un roman sus, fin finala, premonitòri de la societat qui vivem uei lo dia. Bon, n'at sabí pas quan l'escrivoi, eh? Qu'a dit ua societat qu'ei miaçada pertot per ua halha terribla qu'arriba de la montanha ençà, ua crisi economica, ua crisi sociau e morau. E donc, los personatges que son esbarrits, que ne saben pas qué har, tà poder har rampèu a tot çò qui us apareish. E donc, qu'ei un roman negre, de segur. Qui, hèra que'm marcastén, quan sortí, de muishar ua Occitània o un tròç d'Occitània negra, shens espèr. E donc, jo que me'n trufavi beròi, per'mor que çò qui pensavi au pregon quan comencèi d'escríver aqueth libre. La set, qu'ei lo segond roman, lo prumèr qu'estó L'Òra de partir, lo tresau qu'estó Tranga e tempèstas. Donc, que son tres romans diferents, desparièrs. Lo prumèr qu'ei, fin finala, lo roman de la construccion deu èster, un mainatge qui ei desarrigat, qu'arriba en Biarn e que descobreish un aute monde. Quan, totun, quan seré la dolor qui's pòrta, qui a de suportar eth tanben, mès totun, qu'a l'espèr de vàder gran, d'estar un adult e de poder suportar lo monde marchand qui'u prometen, qui'u prometen lo monde dab qui vive. Alors, dens l'encastre generau, de segur après qu'èi hèit d'autas causas, qu'èi hèit Sorrom Borrom, qu'ei ua epopèia deu Gave de Pau. Alors, n'a pas arren a véder dab tot çò d'aute, qu'ei poesia epica, de segur, e que lo Gave, pr'amor que quan arribèi d'Algeria, en 1968, la prumèra, n'avèi pas jamei vist un fluvi. Un arriu de la mia vida, n'èi pas vist aquò. Çò qu'èra sec, tot qu'èra sec. De segur que n'i avè en Cabilia, mès jo qu'èri tròp mainatge, enfin, n'èi pas nat sovier d'aquò. E de segur lo Gave que remplacè la mia mar, la mar mediterranèa. E donc, qu'èri mainatge, qu'èra a continuar. A comptar deu 15 de junh, que passavam tot l'estiu dens lo Gave, a nadar, a braconejar, voilà, qu'èra lo nòste, donc, après que pesquèi, donc que soi pescaire de trueitas, donc lo Gave qu'èra, voilà. Donc, qu'ei pr'amor d'aquò que, e après qu'i a ua metafòra sus l'unitat de la Gasconha, l'unitat de saber çò qui's pòt har, fin finala, de un ben a gerir, qu'a dit a gerir amassa. Donc. Alors, donc, las influéncias, de segur, enfin, jo qu'èi legut com hèra de monde, que soi de la generacion de lectors obsessionaus. Pr'amor que calè, que cau, enfin, qu'i a monde qui ne legen pas, de segur, que n'i a enqüèra mei qu'abans. Mès jo qu'èri deu demiei modèste, obrèr, e donc de segur la mair que'm honhava tot a léger, au licèu tot parièr, los professors que m'avèn, quin díser, reperat, non sèi pas quin cau díser, e que'm disón, bon, Serge, il faut que tu lises, voilà. E donc, fin finala, qu'èi avut bona sòrta, pr'amor qu'i a un professor de letras, un filosòf e poèta, Jean Biès, qui'm hasó viéner a casa e qu'avèn 8000 libes. Donc, que'm balhè libes a continuar, e donc que legoi libes. Donc, tota la literatura francesa a comptar deu sègle 15au, après que descobrí la literatura castelhana, pr'amor que parli castelhan e que sèi léger lo castelhan, donc qu'èi legut Camilo Cela, la poesia, Hernández, Lorca, Machado. L'influéncia tà l'occitan, qu'estó la prumèra lectura qui hasoi, qu'ei Sonque un arríder amistós de Lapassada, après que passèi au Gojat de noveme de Manciet, après a Vèrd Paradís, e sustot lo Libre de Catòia, pr'amor qu'ei lo Libre de Catòia e donc lo Gojat de noveme, qui'm permetó d'imaginar que podossi totun escríver en occitan. E que comencèi d'escríver, mau, hèra mau. Pr'amor en francés que, bon, qu'avèi ua cèrta, que m'asedavi totun dens lo francés, mès l'occitan, lo gascon, qu'èra la crotz e la banèra e vigòra. E donc, chic a chic, qu'estó un aprendissatge, e en medish temps ua grana dolor. Pr'amor, e uei lo dia enqüèra que me'n vedi, que me'n vei, la craba roja tà escríver. E tà jo la literatura qu'ei un combat. Alors que sovent que ganhas, e sovent que pèrdes. E qu'i a aquera relacion conflictuau e obsessionau de l'escritura qui'm hè en medish temps víver, que dise qu'i a au pregon d'aqueth combat quauquarren qui't permet de continuar, de non pas deishar d'escríver. Pr'amor qu'i a quauquarren, qu'i a un enjòc aquiu. Qu'escrivi, bon, voilà. Qu'ei ua faiçon d'existir. Après, enter escríver e perméter au libe d'estar universau, perméter au monde de s'apoderar lo libe e los enjòcs deu libe, aquò qu'ei un aute problèma, qu'ei ua botelha qui getam a la mar. Un libe qu'ei ua botelha qui getas. Alors, qu'i a monde qui la tròban, i a monde qui ne la tròban pas, qu'i a qui la copan, i a qui la tornan getar, qu'ei los enjòcs tots de la literatura.